Ansuf issun timannayin d-imannayin n-tlfaza tamaziɣt, issusma ɣ-ad-daɣ-d-idun ndrus ass amaynu, ass n-iseqsitn n-ubrid n-trnawt, ass-ad lli ra nsnti d-ultmatnɣ Zhra titrit n-usayes n-igḍam. Brk darnɣ a Zhra. Tḥiyyat mzyan? Mzyan. Sawel mzyan. Anna kmi yakura mtssir kra. Brk darnɣ a Zhra, ara m-nssitim annaz iɣudan ɣ-iseqsitn n-ɣass-a, ɣik lli ra nddu a-ndru iseqsitn-ad d-gmwatnɣ Ɛbdlkrim, inbgi-nɣ amaynu. Ssi Ɛbdlkrim, manik ad tgit? Labas, lḥemdlillah. Labas dark? Dima lhana wa tudda ssi Ɛmir. Ma ssi Ɛbdlkrim ma iskar ɣ-tudrt-ns? Ar sul aqraɣ. Ar sul taqrat g la fac? La fac sul aqraɣ, ncallah. Asggwas wis sin? Amzwaru. Amzwaru. Is anɣmi? La fac. Man lmadda, man lbranche? Lbranche, l'économie. L'économie. Hiya ɣilad ki rad tsmunt kuc aylli l'économie n-Lmɣrib tdrst. Ncallah ixtin Rebbi. Ncallah. Ara k-nssitim, mani gan tamazirt a Ɛbdlkrim? Zawiyat Uzzin. Zagura? Ah, Zagura. Ara k-nssitim imal ifulkin a ssi Ɛbdlkrim ɣ-mmas n-tɣri-nk d-wannaz iɣudan ɣ-iseqsitn n-ass-a. Brk darnɣ tiklit yaḍnin. Imannayin ɛzzanin, ula kunni ixtram ad didnɣ drum taɣnnant ɣ-mmas n-ugns n-studio, hlli kin ad didnɣ ɣ-umyazan al-iliktṛuni niɣ d-izwiln n-tilifun lli awn-itbanen ɣ-umyaẓr n-tlfaza tamaziɣt, ad turum islan d-tsmɣurin bahra ssugrnin s-tawhmmanin lanin atig ɣ-ammas n-usayes n-ubrid n-trnawt. Ɣilad ra kun-najj yat tizi ibssusn niɣ d-yat tur rad-d-niwri ansnti tasdart tamzwarut n-usayes n-ɣassad. Ad bahra ur taggugm. Imannayin ɛzzanin, azul tiklit yaḍnin, azul d-amaynu, azul i Zhra, azul i Ɛbdlkrim, tujjad, ntḥiyyel. Anbdu. Ma igan rrukud s-tutlayt n-tmaziɣt? Is-d akdm niɣ d aglugl niɣ d aḍfar? Akdm. Akdm. Uhu. Aglugl a igan rrukud s-tutlayt n-tmaziɣt a Zhra. Ur tlli tmukrist. Aseqsi amzwaru kayan, ma igan ɛilm llisaniyat s-tutlayt n-tmaziɣt? Is-d tusnanɣa, niɣ d tiklisnt, niɣ d tusnilst? Tiklisnt. Uhu, tiklisnt iga-t ɛilm nnafs a ssi Ɛbdlkrim. Tusnilst a igan ɛilm llisaniyat s-tutlayt n-tmaziɣt. Ɣila ra nddu s-useqsi wis kraḍ. Ma igan amyag niɣ d lfiɛl lli d-yuckan ɣ-ammas n-yal ism niɣ d-yan wassaɣ lli igan azmmzdi? Ma igan lfiɛl-ns? Is-d azmmzday niɣ d zmmzdi niɣ d amzday? Amzday. Amzday. Uhu, ur igi amzday a ssi Ɛbdlkrim. Ma t-igan? Ur igi, zmmzday igan. Ayyuz, zmmzday igan lfiɛl niɣ d amyag n-umzday. Ɣilad ra nddu s-useqsi wis kkuẓ. Ma igan amyiwn n-imerdayn? Amyiwn niɣ d lmufrad n-imerdayn? Is-d amerday niɣ d asdaw niɣ d amaddad? Amerday. Amerday. Ayyuz-nnm a Zhra, timiḍi tamzwarut. Ɣila ra nddu s-inzan niɣ d lamtal, ra wn-fkɣ yan inzi niɣ d yal lmatal. Txṣṣat yat tguri, ẓrat ma s-t-igan. Ar ttinin wulli izrinin. Ad ur tmlt i zɛḍuḍ manik s-a isxccan? Ma ra isxccan? Lḥayat, tudert-ns. Tudert-ns, uhu. Udm-ns. Ad ur tmlt i zɛḍuḍ manik s-a isxccan udm-ns a igan tamrarut iṣḥan. Acku issent n-taḥqq. Ɣilad ra nddu s-inzi wis sin. Ar ttinin wulli izrin. Ixf ɣ-ignna iḍarn ɣ-wakal. Uhu, ur igi akal, iḍarn ɣ-tallaɣt a igan tamrarut iṣḥan. Ɣilad, ɣassad drust yafut, drust nnatija, 100 darm a Zhra, 0 dark a Ɛbdlkrim. Ɣilad, nlkm aseqsi amggaru ɣ-ammas n-tsdart tamzwarut, aseqsi n-lvidyu clip. Zhra, Ɛbdlkrim, ɣilad tlkm tizi lli ɣ-ra ntfur yal lvidyu clip, ad gis nẓr ma ittirirn, niɣ d ẓrat is-a tawgzm ma gis ittirirn. Tfur-at-aɣ. Ma ittirirn Ma igawna ẓura, izd Bu Tmzzuɣt, niɣ d Mulay Idris Lidrisi, niɣ d Buɛzza Lɛarbi? Buɛzza Lɛarbi. Ur igi Buɛzza Lɛarbi. Mulay Idris Lidrisi ayad a Zhra, ur igi Buɛzza Lɛarbi. Ra kn najj d izli n Mulay Idris Lidrisi. Imannayen iɛzzan-inu, ɣiklli tẓerram tasglalt n ugzum amzwaru niɣ tasdart tamzwarut. 100 dar ultmat-nneɣ Zhra, 0 dar Ɛebdelkrim. Ar ɣila irwas is qsḥan iseqsiten n ɣassad, yak? Ceqqan ci cwiya, yak? Ci cwiya. Ɣilad a Zhra, kemm a inran ɣ ugzum amzwaru, mani ɣ trit aseqsi? Siyaḥa. Siyaḥa. Mani ɣ illa udɣar lli mu ism Tilfiger? Tilfiger, mani ɣ illa? Izd Bariz, Madrid, niɣ d London? London. Ayyuz-nnem a Zhra, tamrarut-nnem tṣḥa. Ɣilad, mani trit asqsi-nnem, is a nɣama ɣ tmallayt niɣ d a nzri s mani yaḍnin? Siyaḥa. Ɣilad, asqsi wis sin ɣ ammas n tmallayt ar ittini: ma ɣ tlla tgumamt n isalayen, jazirat isalayen ma ɣ tlla, izd Almanya, niɣ d Luxembourg, niɣ d Biljika? Luxembourg. Uhu a Zhra, allawal-nnem ur igi Luxembourg ay lḥal, Almanya a ɣ tlla. Ɣilad ar takkat yat tmlda i Ɛebdelkrim. Ɛebdelkrim, dar-nneɣ sḍis iseqsiten ay agurn, 600 n tneqqaḍ. Sin ɣ lhaytik, sin ɣ tussna, sin ɣ tunnunt niɣ d sport. Ma ɣ trit aseqsi? Sport. Sport, niɣ d tunnunt. Man asggwas aɣ ttuskar tbrza tamzwarut n lka's n tmizar n Ifriqya, ka's l'umam lifriqya, man asggwas aɣ ttuskar tikkit tamzwarut? N tkurt n uḍar, izd 1947, 1957, niɣ d 1967? 57. 57, ayyuz-nnek a Ɛebdelkrim, 100 tamzwarut. 57, man tamazirt aɣ ttuskar? Ittuskar ɣ tmazirt n Sudan aɣ ittuskar tikkit tamzwarut. Ɣilad si Ɛebdelkrim, mani ɣ trit aseqsi? A sul nɣama ɣ tunnunt niɣ d a nzri s mani yaḍnin? Tunnunt. Tunnunt. Man asggwas ay idru umurar Ṣalaḥ Ddin Baṣir ɣ lka's amaḍlan n trabbut n Lmeɣrib? Trabbut n tkurt n uḍar n Lmeɣrib, idru dis Ṣalaḥ Ddin Baṣir ɣ ka's lɛalam ɣ man asggwas? Izd 1994, 1998, niɣ d 2002? 94. Uhu, uhu, 98, ittussan s yan unmuqqar lli tskr Lmeɣrib d Skutlanda, iswa gis mnawt tmswitin, a si Ɛebdelkrim. Nurri d daɣ darm, Zhra, dar-nneɣ kuẓ iseqsiten. Sin ɣ lhaytik, sin ɣ ammas n tussna. Ma ɣ trit aseqsi? Tussna. Tussna. Man asggwas ay ttuskar uggug n Lmasira? Sadd Lmasira, manuk ay ttuskar? 1965, 1975, 1985? 1975. Ayyuz-nnem a Zhra, tikkit yaḍnin, tamrarut-nnem tṣḥa, 300 n tneqqaḍ ad darm illan. A sul nɣama ɣ tussna niɣ d a nzri s lhaytik? Tussna. Aseqsi wis sin. Man asggwas aɣ ttuskar tmsdust n tamunt n Ifriqya, Munaḍḍamat Lwiḥda Lifriqya, manuk a ttuskar? Izd 1943, niɣ d 1953, niɣ d 1963? 1963. Ayyuz-nnem tikkit yaḍnin a Zhra, tamrarut-nnem tṣḥa, ttuskar ɣ 1963. Ɣilad agurn-aɣ sin iseqsiten ɣ lhaytik. Aseqsi amzwaru ar ittini: Aferran iliktṛuni ar iswuri s 1500 waṭ, ar isterɣa kullu igzzumen n učči s zzreb, s ṣṣurɛa, s yat tatiqnit ma stt igan, s yat tiqniya, s mani ka s a iskar lxedmt-ann? Izd taḍḍangiwin kahrumiɣnaṭisya, mawjat kahrumiɣnaṭisya, taḍḍangiwin n usid niɣ d lkahraba, niɣ d izenẓarn n iggi ugzbitn, أشعة فوق البنفسجية؟ Taḍḍangiwin n lkahraba. Ayyuz-nnem a Zhra, taḍḍangiwin n usid, niɣ taḍḍangiwin n lkahraba, tamrarut-nnem tṣḥa, 100 tis semmust. Wis sin iseqsiten ɣ lhaytik. Tatiqnit tamaynut i tqdut tilifunat n ufus ad ur rẓn, iɣ ḍrn ad ur rẓn. Ma ra asn tsmad niɣd ra asn tg yat tɣawsa, ma stt igan, is d tiwsaḍin n waḍu, lhawa, niɣd aɣrab idusn niɣd taɣarast iṭṭafn? Aɣrab idusn. Aɣrab idusn, uhu. Tiwsaḍin n waḍu asn tgga bac ad tḥmin niɣd bac ad tḥḍunt ad ur irẓ, a Zhra. Mac waxxa ur trurt f usqsi a, 500 n tnqqaḍ a ra km ttajjan ad daɣ tgt titrit n usays n ɣassad. Ar am nsirɣu tikkit yaḍnin, ḥyyal d i isqsitn n uzkka, ma rad d yack ɣ uzkka. Si Ɛbdlkrim, dark 100 n tnqqaḍ, ar k nsnimmir lliɣ didnɣ tdrut isqsitn n usays n Ubrid n Trnawt. Nra gik yat tguri tamggarut. Ar ak ttiniɣ a gumat nɣ Ḥamid tanmmirt nk ula kullu yan igan agdud nɣ amaziɣ ula imaziɣn n uḍwar nɣ n Zawiyat Uzzin. Ar flasn tsllamɣ bahra bahra. Tanmmirt nk, ta nkni ar flasn ntzul ɣ ammas n udɣar nɣ, ɣ ammas n usays n Ubrid n Trnawt. Ar k nsnimmir aṭas. Imannayn ɛzzanin, ar kn nsnimmir lliɣ tstim tabadut n Tmaziɣt d lliɣ tstim asays n Ubrid n Trnawt. Ar awn nssitim tamimt, taḍfi d isuyas nniwi d ɣassad. Ar awn nttini ar timlilit, timnsiwin.